Aqueste Marcèlo, sabe, se levèt, paure malurós, coma de costuma, e quand arribèt aquí al lavabo lo matin, se metèt a pissar dins lo lavabo, coma fasiá cada matin, e s'agachava los uèlhs. Eh, putanièr! Sentissiá qu'asagava los pès totes trembes. Mèrda, dièt, lo matin normalament èra reta, ara es la menopausa. Apelèt la femna. Maria! Arribèt. Ò puta, de qué s'arriba? Dièt, es tota plegadissa. Ensagèt la Maria de la i peltirar, de bufar dedins, res a far, bolegava pas. Dièt, serà mòrta. Sonèron la Venezeta, qu'es acostumada, ne coneis quicòm sus las bistoquetas. La Venezeta venguèt, dièt, per aqueles cases i a pas qu'una solucion, la cal trempar dins l'aiga freja. Metèron un bòl ambe d'aiga freja, de glaçons, mès macarèl, èra talament freg que s'encanesissiá, veniá tota rafida. Dièt, cresi pas qu'arribarem a la reviscolar coma aquò. La Venezeta prepausèt de far d'aiga cauda. Talament siá cauda que lo boliguèron. Aviá las colhas que se paravan coma de trufets novèls. Dièt, n'ai pro de véser la Venezeta, eh! Trapa-me una autra medecina! Urosament lo fraire se venguèt, aquí l'òme, lo vièlh, prepausèt d'i metre de mèl, dièt, lo mèl es plen de vida, te fotèt aquí una liura de mèl. Magrèl, totas las moscas t'i venián, un issam de moscas. Quand n'agèt un cofle de metre de potingas, urosament qualqu'un i dièt que a Montpelhièr i aviá una clinica ont es que se soanhava la bistoqueta. Anguèt cercar la moneda qu'aviá e partièt per Montpelhièr. E la trapèt la clinica. I aviá una trapanèla aquí, darrèr i aviá una filha blonda amb los uèlhs trabucaires. Demandèt, i dièt: «Ò, pas qu'a vos véser, avètz un problèma de bistoqueta?» «Ò, dièt, mai que de problèma.» I dièt: «Estatge dos, a la pòrta B.» Montèt a l'estatge dos, pòrta B, e i aviá lo nom del medecin, efectivament, Mossur Margomassa. Ara lo dintrèt aquí dedins, venguèt lo medecin, lo medecin lo palpèt, l'agachèt, dièt: «Putanièr, mòl coma es vengut, vesi pas qu'una solucion.» E dièt: «Mès de qué me podètz far quicòm?» Dièt: «I a la solucion, ara fasèm pas mai la reparacion, fasèm dirèctament la pèça de recambi.» «La pèça de recambi?» E dièt: «Vos tiram la vièlha, ne metèm una nòva.» E dièt: «Putanièr, ont es que l'as trapat la nòva?» Dièt: «Avèm aquí lo catalòg.» Mès que te fotèt un catalòg, 200 pajas en color. Alara i aviá la bistoqueta regionala. Se vòls, podètz far lo departament e las abruas, mès te cal pas anar tròp luènh quand même, veses? Perque pèi de fòrça quand se'n va tròp luènh, eh? Mès jo, coma i a a mon atge, se demòri dins la region, se margui tot çò que i a dins la region encara, n'i a pro. Mès perque n'i aviá de polidas, veses, d'aquelas que mos i lo nas roge aquí que quilhava, que i aviá, èra polit, eh? Apèi i aviá lo modèl nacional, a, lo modèl nacional, vertadièrament, aviá de mina. E pèi i aviá a la fin lo modèl internacional de competicion, mès aquí i aviá mème las ponhadas per se téner quand va tròp vite, veses? Ò, magrèl, alara aquí, furguèt, sosquèt, mès que quand demandèt los prèses, l'internacional demandava 100 000 francs novèls. Ò, dièt: «Puta, l'esquiròl n'a tròp rosegat, jamai aurem pas aquò.» E finalament, per 50 000, i balhava lo regional. E ne causièt un aquí qu'aviá lo nas roge e redond, aquí, polidòt, paure, e semblava plan equilibrat de dos costats, aquí, sabes, se sentissiá que aquò deviá téner dins las còstas e dins las davaladas, sabes? E que, non, mès perque de còps quand i a de viradas, te pòdes, sabes? Non, non, mès un que se vesiá, un que se tenguèsse a la rega, que, plan coma cal. E alara, lo te causièt, alara, un còp que la te causièt, balhèt la referéncia, t'arribèt quatre filhas aquí amb una carrèla, lo te fotèron dessús, aquí sus una taula, l'aute arribèt amb una ressèga, tsac! I te copèron la vièlha, te fotèron la nòva, quatre punts, tres rivets, un morcin de mercurocròme e escampat per las carrièras de Montpelhièr. Dintrèt a l'ostal, anguèt véser la femna que l'esperava, pas, diguèt: «Alara, t'an margat de nòu?» E diguèt: «Margat de nòu, te vau far véser.» «Per véser?» Baissèt las cauças. «Ah», ne diguèt la Maria, «bona mina, eh?» E arriba aquí a lo nas, e diguèt: «Sai, l'ai pas ensajat, es tot nòu.» Ara la Maria i fèt çò que caliá, mès que marchèt, eh! Mès que respondiá, la puta, sabes? Mès e la Maria: «Mès se marcha coma aquò, vesi pas qu'una causa a far tot de suita, l'anem ensajar.» Montèt, e l'ensagèron, e ben, paure, la Maria ne siá contenta, e ben, ja cresi que lo farem marchar. L'animal teniá plan, e a cada sollicitacion, tsac, macarèl, present! Non, eh, va, francament, quicòm de nòu que marchava, èra contenta la Maria. Ara, aquò fèt lo torn del vilatge, e vaquí que la setmana d'après, Botiòla, que fasiá un mocin davant lo dacòs aquí, lo lavabò, fasiá un mocin d'aiga sul nas aquí, e s'agachava lo uèlh, èra en tren de profitar, Dieu, per escampar d'aiga. Ta, putanièr! La menopausa, una epidemia! Mèrda, ò, me diguèt ara, ò, me aviá comprés. Diguèt: «Es pas la pena de sonar la Benezeta, l'aiga cauda, l'aiga freda, l'aiga tu amb l'autre que se volièt, eh?» Lo mèu val per res, partièt tot de suita per Montpelhièr. E arribèt aval, estatge dos, pòrta B, marga massa, dintrèt aquí, lo catalògue, mès qu'aquí se pausèt lo problèma, tu. Ni mème lo regional ni lo departamental, aviá pas pro de moneda. E cerquèt, cerquèt, diguèt: «Mès avètz pas quicòm de pas tan car? Podiatz pas baissar los prèses?» Alara, e diguèt lo medecin: «Vesi pas qu'una solucion, qu'ara ne prene un de segonda man.» De qué? E de la segonda man, se volètz, ne cal metre un d'ocasion. E i en avètz d'ocasion? E veguèt un pichon catalògue, i aviá quatre fulhs aquí fotocopiats. E agachèt aquí. Alara, pòdi dire, se comparavas aqueles ambe los autres, avián pas la mèma mina, sabes, n'i aviá, aviá de botiòlas, n'i aviá que baissavan lo nas, n'i aviá que lo mocin verd, enfin, bon, i aviá tot lo, n'i aviá que manifèstament èran pas fresques, devián èsser aquí dempuèi de temps, eh. Enfin, mercandegèt, arribèt a ne trapar un que semblèt a pus près. Un còp se causit, arribèron las femnas ambe las carrèlas, lo te fotèron dessús, txap! Un còp de ressèga, quatre punts, tres rivets, un mocin de mercurocròme, escampat per las carrièras de Montpelhièr. Dintrèt Botiòla a l'ostal, i aviá sa femna que l'esperava. «Alara, t'an margat de nòu?» «Ai, margat de nòu.» «Margat tot de nòu, es pas de dire. Lo pòdi véser?» Baissèt las cauças. Lo macarèl e la femna: «Aquò que t'an fotut?» «E jo aviá pas de moneda.» «E marcha?» «E l'ai pas ensajat.» Ensagèt un pauc de far ambe lo det guiri, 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 guiri. Mas que la puta deviá èsser crentut, levèt pas lo nas, volguèt pas. «Mès certainament qu'es un pauc crentut», i diguèt. «Ò, certainament.» «A mès una segonda man, una segonda man, deu èsser una quinzièma per ieu, eh?» Diguèt: «Esperarem deman.» Lo lendeman, res, tres jorns, la setmana, pas moien. E arribavan pas a lo far quilhar, diguèt: «Es pas possible.» Anguèt véser Marcelon, e li diguèt: «Escota, m'an margat tanben, mès lo mèu marcha pas, belèu que i a un brancament, me pòdes far véser lo teu?» «Ò, è», Marcelon, «fau pas véser, ambe la femna n'i a pro, e que vòs que lo te faga véser a tu?» «E ieu si, fai-me véser.» E tu vai, voilà, finalament, Marcelon baissèt las cauças e la fèt véser a nòste paure Botiòla. Botiòla agachèt: «Putanièr, qu'es polit, me damne, eh, ah, que si, a de portada aquí, una brava ossada, eh. E lo poiriás far marchar davant ieu?» «Ah non, non, lo te fau pas marchar, lo te fau véser, mès lo te fau pas marchar.» «Mès si, fai-lo marchar.» «Ah non, aquò non!» A fòrça de lo pregar, lo fèt marchar, me damne, quand lo vegèt, mès que per aver un d'acòrd coma aquò, pòdi. «Bon, escota, ara l'as vist, marcha e tot. Ara, belèu, te pòdi conselhar, fai-me véser lo teu.» «Ò Dieu, sens problèma, que vòs.» Baissa las cauças lo Botiòla e Marcelon se sarra. Agacha: «Ò, macarèl! E ben, m'estona pas que marche pas, t'an fotut lo mèu!»